O mai ain, me mej sa, nga srut sa ha, me ha. Ngo mej, mej, mej. To buan areng, mem buan bemah ni ha. Aleo, grab srut nong grab buar. Mok o gai ton ki me, Sim kung sam ton gloi pok senam o gai yoh long me. Oi, ten la lui leo, kam do o, oi. Ni le sun mena mok gai, hei, dek. Mok leo, iat rum troi ndak lu siang. Ke mok leo, jur mot ke. Iat ta rum troi lu siang, mi lak lawang. Koi ne, koi ne, o cu kam do. Kal le le, ye, kal le le. Alo, alo, alo. 1, 2, 3, 4, sli kuai. Sim kap luk nong ke perpem da rum troi ndak lu siang, em. Yang ni me, ta sukluk ni nam dik lui nam ni, gop ngok loi la iat klak teloi ndak lu siang. Hoi, roi soklok, oi. Ju gi ko tai, ten sukluk ni, kiam e, kiam e, yol gai, yol gai. Kiam, kiam, yol, yol. Ping e, ping e, lo kiam pom e, kiam pom e. Pa, liang puang roi semoi bo gi. Yol, yol, lok, lok. Troh nge gut ke senat ni. Mot ni dap lot, dap lang ne. Ngoi nyang teng kran, men kon, men kon bue bemah ni. Dar, dar, ho, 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 mi prem lo lo. Pa, jeme, jeme. Nai le, me ngla mo cilong tur. Ro je, me ngla mo yol, ei. Lak briang lau nyon, wai, yol. Nah, et Sim kap luk nong ke, pan ho, em, hua na, em. Ai, ngok leo. Ngok. Thot, em, yang deng Sim, em. Men tong kho thot, oi, teng beri mut. Dek, dek. Ye, si luk kal, ping em ye, nen sekar em ye. Sia si meh hua na me. Liat, u troh meni. Roi kang be mah yak le ai me. Nyon bak nam ping se teloi. Cuy. Ping de, ngap no, ngap no, ngap no. Dar em, dar em, no long boh dar em. Ping nyak em ye, ping nyak em ye. Weh, ruk di bau, bau, bau. Iya, iya, telol. Mej, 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 mej. Mej, mej. Oi, rak senai teloi, oi, hoi. Nyir teloi. Yang ni mat. Man meh, ha? Man man, sien le, sien le, roi ni. Bau, mot rak teloi nyat, iya, ruk sembo leo. Rak, ei, pa de kumloh le sebai. Mi yo ping bang ne gut ngang au loi. Ai, buan le, lok gi. Ping nyak na ye. Sia si me na yong. Nan glur, kuny ah, yong tuan tang mun loi. Mun, mun glang thap yak loi. Ping prok, ping prok na. Ei, rang hoa, tau kani. Kuny le, si mu yong tuan teng nak. Kur lei. Ama lin pai toh, ah nyu nyi meu. Kau tiam meu nai. Oke, oke, au, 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 me tahan au gan no, orio lin pai, be mej siang meh glung, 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 glung gai ni. Go dai no ni kiam bo, dar ke yok senat ping meh gai cero i, dar, dar, pesor. Koi tar ne, lir, lir mej, lir nai. Pum go da pum, kot go da kot, toh rnyam go da toh. Pum leo, pum leo. Ham pum, ham toh rnyam, ham kot. Ye, hiang cik mek ni. Lot sing, kok ni lot sing, woi, han, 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 lot sing gai. Me lot sing kan, me ni, me lom lot tang, gini le, lot tang. Sing yong, sing ma, mok ade. Le, du, du. Hanu leo na. Pa sa, i ning ni si lek pet, ade. Nai gai nya, lot yong, lot ma, mina a lek pet. Mun leo, hua na, klak loi, mun leo. Bai sai, bai sai. Luk nong ruam theo, dar long mơ long dei. Long mơ long mơ long dei, em. Chao, chao. Ye, war serme embo, rak. Wo, ya serme, pria ko war dei ke ni, dar ke sro mak, ping nyak ko ni. Kap le, kap le, long kit de le, si lek pet, si lek pet. Ye, wit ke ta.